Ngöbö rabadre ni dimike gwaire matare dekä. Kukwe tä chi nete, ti tö ne mikabätä gare mäi, ti tö ne kädriebätä mäbe. Abokän ye tä tikani libro Lamentaciones yete tä tikani. Kä raba mäi angwane mäkwe mika ñärärä. Libro Lamentaciones abokän ye tä blite kukwe nakaninkä mekera, juta Jerusalén ye nikani tibien. Abokän ye ñobätä nikani tibien, abokän tä tikani yete. Ye tita kädriere chi abokän. Abokän ni rabadre töbike bätä kräke. Aune mä rabadre töbike, aune ni abokän rabadre töbike gwaire. Juta Jerusalén ye nikani tibien. Abokän ye ñobätä nikani tibien? Juta ye kri, juta ye kwin. Sribi nämene krubäte, mrö tärä kri kwetre, ngwian tärä kri, drekwä tärä yete. Akwa juta ye nikani tibien. Ño tä nakenkä matare ye kwrere. Matare drekwä nike tibien. Empresa kri kri nibi jukwe täke, sribi täkä nibi, jondron jökrä ñakare nibi nakenkä matare, drekwä nibi nike tibien. Nita tuin matare ja näire. Ye kwrere nakaninkä mekera, ciudad Jerusalén yebätä nakaninkä kira sete. Ye abokän ñobätä, abokän ni rabadre töbike bätä. Ñobätä tibi mike gare mäi kratibe. Ngöbökwe niebare: Mäkwe ñan ngöbö mada mika täte. Mäkwe ti mika täte, niebare kwe ja kukwete. Akwa nitre ñakare mike ütiäte jai, aune mika ñakare ja käne kwetre. Abokänbätä Ngöbö käkwe niebare: Mun ñan tä ti mike täte. Mun ñan tä ti kain täte, aune ye kwrere ngwane drekwä tä munkwe ye bike niken tibien. Ye nakaninkä mekera, aune ye ni nibi tuen ngwane se nibira krärike krati matare. Nita bren nike. Drekwä nike tibien. Drekwä nibira nike tibien. Jondron ñakare nibira ni ngätäite. Aune ne dre rakaikä matare mentokwäre abokän ñakare gare mäi, aune ñakare gare tie. Akwa ye ni rabadre töbike bätä. Ñobätä jondron tä näin ja ngätäite ye ni rabadre töbike bätä. Ni ñakare nebe Ngöbö mike täte. Jondron ni ñakare mika nebe ütiäte nikwe jai. Aune kukwe kite ni kräke. Ngöbö näin, jondron ni tuenmetre. Ngöbö näin ni tuenmetre, ni ñakare niara mike täte yebätä. Ni tuenmetre näin kwe, aune drekwä blo blo bike kite nakenkä nibätä. Ye abokän ni rabadre töbike bätä, aune ni rabadre Ngöbö mike ja käne. Ni kukwe driekä nämä ye näire, ni ye kädeka nämene profeta Jeremías. Kukwe ne rababa nakenkä niara ye näire angwane niarakwe muaba, niarakwe ngatrakaba. Ñakare mrö rababa nebe bätä. Rababa ulire. Aune rababa ja di kärere Ngöböi juta Jerusalén ye kräke. Arabe arato käkwe nieba nitrei: Ari jondron nuainne jene. Kore mika ñärärä tä tikani nete, capítulo 3, versículo 40 bätä niere: Escudriñemos nuestros caminos, y busquemos, y volvamos a Jehová. Ne niedre mada abokän: Nita ja mike meden kwrere ye, ari miketari ñärärä. Näinta Ngöbö kukwäre. Aune ari näinta Ngöböye, tä niere. Ye Jeremías nämä niere kore nitrei. Kisete nitre käkwe Ngöbö kukwe ne mikaba tibien, kitakaba kwetre. Käi kwitakaba kwetre jabiti, ñakare mikaba täte. Ye nibi nakenkä matare. Mä tärä Ngöbö kukwe nuin. Mä tärä Ngöbö ne kukwe drie tärä mäi. Mä tärä kukwe nuin. Mäkwe mikani tibien namani mäi ya. Mäkwe ño nuainbare, ne kwrere nakaninkä mäbätä ngwane? Jeremías käkwe nuainbare ye kwrere. Ari näinta matare. Ari näinta Ngöböi. Ari ja töibikaire aune ari Ngöbö miketa ja käne. Ye ne ngwane tä niedre mäi aune tie. Näinta Ngöböye. Ngöbö mike ja käne. Ngöbö mä dimike. Ngöbö ni dimikadre gwaire. Amén.